Badaw, nasiram o, nag-yellow. Nag-yellow, nag-orange. Mao man an masiramon, mga padi, ho, na aligi, ho. May masunod pa, mga padi, ho. May kasag. Kasag, lawihan. Mga padi, ho, kasag. Yuon, mga padi. Siram na naman sini sa bahaw, mga padi, ho, kasag. Partner na naman sa bahaw, siram sini. Yuon. Yadi na an kasag ta, mga padi. Tama-tama na naman gayud ini, mga padi, sa bahaw. O. Yuon. Yuon, luto na. Nahamot. Mahamoton talaga an kasag, mga padi, pag luto na. Yuon, luto na, mga padi. Sunog na ngani, o. Madalion maluto, mga padi, mga madi, kay makusugon an kalayo ta. Ano na, makaon na kita, mga padi, kay yata, mga padi, wara ako pamahaw, kaya ini, pang-alas 12 na ini. O, partner ta naman, mga padi, sa bahaw. Masiramon an bahaw ko niyan, mga padi. O, badaw, nasiram, mga padi, ho. Nainit. Nainiton, mga padi. O. Siram. Yan, yadi, mga padi, ho. Mao ini an masiramon, mga padi, ho, na yellow, ho. Yan, an aligi ini. Badaw, siram san bahaw ta niyan, mga padi, mga madi. Tirada ko. An sili pa lang, kaya man di man maharang, kaya diri ko pa nakuan an sili. Gaya man wara man harang, mga padi, mga madi. Yan. Ayos na. Turutam-is, mga padi, an kasag. Maturutam-is na maharang-harang. Ay, mga pre. Badaw. Man yan masiramon pa, mga padi, ho. Pa, mga padi. Badaw. Siram. Siram ini sa gilid, mga padi, san karurong. Masiram. Ini pa lang na saro, o, diri ta nakuan sa gilid san karurong, ho. Ini, ho, mga nag-yellow-yellow. Yan sa mga gilid san karurong, mga padi. Aligi, masiramon, mga padi. Wow. Oh, siram. Sigurado na, padi. An sunod naman sini, panigab-i na. Kon may matuda, panigab-ihan ta. Pang-alas 12 kasag, panigab-i kasag. Kon may tuda pa, pamahaw an kasag. Mga padi, ho. Badaw, nasiram, mga padi. Maturutam-is. Perfect talaga sa bahaw, mga padi. Ini daw na saro, mga padi, mabuka unta kon mataba. Ini daw na saro. Bro, kakudat. Badaw, nasiram o, nagye-yellow. Nagye-yellow, nag-o-orange. Mao man masiramon, mga padi, ho, na aligi, ho. Siko an sabi yellow, orange pa lang. Mga padi, ho. Nainit. Ini orange, mga padi. Mao an masiramon, mga padi. The best talaga, mga padi, an kasag, an kalintugas, masiramon, maturutam-is. Damn. Yan. Daghan baga yellow, mga padi, o, mga orange, o, yuon, o. O, nahulog. Wara pa man 5 minutes. Mga padi, o, yuon na orange man, masiramon. Yung pampalya may uli. Nahulog. O, yadi, ho. Mamasiramon. Padi, sawsaw nato. Hublas man, ubos man, mga padi, an bahaw. Yuon sila, mga padi, mga madi, nakalibre na naman kita sa pang-alas 12. May tuda pa kita para sa panigab-i. Yan. Hanggang didi na lang an saako video, mga padi, mga madi. Yan, pa-follow naman, mga padi, sa diri pa naka-follow. Nan pa-like man, mga padi, nan pa-share man sin saato video, mga padi. Ha, mga padi, mga madi, pa-share man. Yuon lamang, mga padi, mga madi. Salamatunon.